TTADC Chongmari luku kuthum panda ongthani thangmani Sumita Debbarma bo tini sajwk sajlarokno khibiwi hai kheba sakni logisong hini wansogwi phaimani o logisongrokno tini kalangwi mwtai chawi ma thangmani lai thangjak March 2 tarik luku kuthum panda Tipra Mothani o jagao thangwi tini nogo kiphilmani joraono malkhung lahar patiwi mwtai chawi thangmani koktwma. O talrokno muitu manwino tini khoroksa bubagra bai ri horjaknai MLA Brishaketu Debbarma tini Sumitani nogo thangwi kok rimani tini TTADC hapangni bisingtwi nukhung naikoljaknai hai kheba tini TTADC hapangni bisingtwi mungsaya mungsa sebok rijaknai hini sak baithangno tini khoroksa MLA hai kheba montri Brishaketu Debbarma sawi khnarimani. Chini Saltung colony o phai sokpaijak. Chini borom gwnang je Sumita Debbarma lai thangnai 2 tarigo chini bubagrani thansani rally o thangthani gari accident wngwi bo langma choma bai tei phainai 1 tarigo hwnkhe bini oro condolence tei bini bujono chwng kisisa bono to chwng kwthwino to kwthang khaimaya. Hai phano bini logisong tei bini family song kaham kwrwng tongthung, amo chwng uansugwino tini bono kisa chubamung rinai hinwi phaimani. Bono karwibo chwng to tei tam khainai ba, o swngcharo achaikhe hwnkhe chwng jotono salsa o swngchar yakarna nango. Hai hinphano bini jora phayasanino chini bubagrani rally o thangwi bo thansani rally o thangwi je bini langma choma bai chwng joto bubagra soho chwng oro bubagra bo phai thangjak, chwng jotono kha khamlaijak. Hwnkhe tabuk chwng ADC haphango jehetu phaikha ba bongni nukhungo obosui chwng chubachu khlainai, jate bongni thinango chini thansani mario thangwi chini thwijaknai Sumitani nukhungo jate kunu jwngjal ta phaithung. Tei kwbangma problems rogo chwng jate borokni ganao bachawi tongnai jat, obo hai kheno chwng samung khainai. Tei chwng ADC haphang tei borokno bongni nukhungo bahai khe chubanani abo chwng uansukjakno, bubagra bai salaijak, jate government job kaisa rinani bagwi. Tei chwng lai thangnai salobo chini Belphangni khoroksa, 2022 o Belphangni khoroksa takhuk thwima bai bini logisongno chwng aphuru Group D o bono kaisa job rikha. Hwnkhe omo haino borokno nukhung kainwi oro hwnkhe chini takhuk Upendra bo thwijakha, bini nukhungo bo chwng thangnai salo chubajak. Tei phainai salo teibo chwng kaham khe chubanai, tei bini nukhung bo omo hai kheno chwng sorkari o job rinani hin sajak. Jephru borok o swngcharno yakarkha 2 tarik o mas April talni 2 tarik o je dino borok o swngcharno yakarkha, a dino chini bubagra phai kheno borok kunu declaration rimaliya, karon a dino model code of conduct choli tongma bai chwng kunu o bisoirokno chwng sajakliya. Je jara chini accident wngwi jara sori hamya wngjak, borokno bo chwng borok thwgwino ang baithang aphuru 10,000 khe, jotono 10,000, 10,000 khe rang rijak. Tei tabuk bongni sori teibo hamya hinwi chwng khnao, tabukbo hamsuya kho. Hai phano chwng borokno teibo, borokno bo chwng teibo chubanani bagwi ready no. Tei phainai salo chwng borokno bongni je sori hamya sak chwng borokno bo chubanai. Tei o je nukhung, je nukhungo chini bukhuk Sumita yakar kwlangjak nukhungo bo chwng sob somoi no chini bubagrani sampli bongni nukhungo tongnai. Chini o otro elakani chini je leaders rok chwng jotono bongni logio tongo. Sara patimungo sak dukhu manjak tak swk tei khorok bwswk tongkhna? 10 jona tongmani aphuru dukhu manjak. Haiphano serious bo tongbaimani, kintu tabuk motamuti hambaikha. Hingke purapuri cure wngsukha, amtwi wngyakho, mane tongkho koyekjon patient, hingke tin char jona moto hai, borokno bo chwng teibo swkango Kherengbar hospital rogo twlangkha. Tabuk jodi bekerengni nangkhe, bekerengni, jodi bwkhani nangkhe, bwkhani chwng specialist doctor bai phunugwi borokni logio chwng ri. Hambai.